Era je, áspiti, áspiti. Echut'ukuarhiaska, era je. Un quemadito está más rico. Sanititi kurhikua, era je. Ánkujti inte jinteni. Montasï, xáni janhinchka montasï. Mira je. Xáni áspiti, áspiti, áspiti montasï. Mira je. Áspiti, áspiti. Xáni áspiti, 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 era je. Namuni techut'ukuarhiska para nunana. Áspiti, áspiti, áspiti. Méru áspisti, montasïtu. Xáni janhinchani jirikua ísï arhini ja. Jirikua méru janhinchasïnka. Xáni áspiti. Méru áspiti, áspiti. Áspiti, áspiti, áspiti.